यार, तोहार अंगूठवा नाही लागत बा। अउर केहू क ना लियाइ के आए है? नाही कोटेदार साहब, केहू क ना लियाइ के आए बाटी। यार, तोहरे दादी का अंगूठवा तो लागत रहा, उनका लइ के चला आए होते। कोटेदार साहब, असल हमार दादी अहिन बीमार। हाँ। उनका तो ना लियाइ के पाए, पर उनका अंगूठवा काट लाए बाटी। अरे यार, कितना झक्की आदमी है तू, उनका अंगूठवा काट ले, भला रसनवा ना लिहे होते। कोटेदार साहब, ऊ शुक्र मनावा कि सरकार सिर्फ अंगूठे मांगत, अंगूठे। अगर अँखिए लागत होत ना, अँखियो निकाल लाई। लाओ, गंगू क फोन लगा के बता देई कि रसनौ बटत बा, अंगूठो लागत बा। हेलो, का यार, तोका सब कई बार फोन के हम बताई? तनो फोन के बता रहे कि भैया राशन बटत बा, अंगूठो लागत बा, लगवाइ लेत जाए। आइ नाही पाओ तो हाथ गया। ठीक है, आवा जल्दी से। अरे, इनका सब बार बार फोन के बता पड़े, राशन बटत बा, अंगूठो लागत बा, तब आइए। एको दिन मूड खराब हो, पूरा रसनवा बेच के पैसे लइ ले, बाद में बोले, "ये महीने राशन ही नहीं आया।" आ यार, के झाल लेके आई है? ई राशन बटत बा, भूसा ना बटत बा। अरे कोटेदार साहब, भूसा ऊसा ले खातिर झाल नाही लाए बाटी। तब केथे क लाया है यार? असिन गंगवा ले बताएन ना। हाँ। कि कोटेदार साहब रसनवा साथे साथे मेहरारू बांटत बाटेन। के कहत रहा? हमका भाई गिरेक मारा। हिंया सिर्फ राशन बटत बा। ई बतावा, तोहार अंगूठा लाग बा कि नाइ? अबे तक अंगूठा ना लाग बा साहब। जब तक अंगूठा लागे ना, तब तक राशन ना मिले। पहले अंगूठा लगावा। गंगवा ले कहेन कि मेहरारू बाटत बा, सोचे मौल ले लिया था। मेहरारू ले अपने दौड़त के आई हैं। यार, झाल लइ आए, तोहरे मेहरारू भर लइ जाए खातिर। पहले अंगूठा लगावा। लगाओ अंगूठवा। लगावा तो। लगाओ, लगाओ। लगावा। अरे यार, कोटेदार साहब, लगावत दिन्हे तो बार बार हटा देत बाटे, बार बार हटा देत बाटे। यार, नेटवर्कवा पकड़त नाही रहे, पकड़ावत रहे। पकड़े बा, लगाओ, लगाओ, लगाओ। हटावा। यार, तोहार अंगूठवा नाही लागत बा। अउर केहू क ना लियाइ के आए है? नाही कोटेदार साहब, केहू क ना लियाइ के आए बाटी। यार, तोहरे दादी का अंगूठवा तो लागत रहा, उनका लइ के चला आए होते। कोटेदार साहब, असल हमार दादी अहिन बीमार। हाँ। उनका तो ना लियाइ के पाए, पर उनका अंगूठो काट लाए बाटी। अरे यार, कितना झक्की आदमी है तू, उनका अंगूठो काट ले, भला रसनवा ना लिहे होते। कोटेदार साहब, ऊ शुक्र मनावा कि सरकार सिर्फ अंगूठे मांगत, अंगूठे। अगर अँखिए लागत होत ना, अँखियो निकाल लाई। नहीं यार, बहुत बकलेल आदमी है तू। अच्छा, अंगूठो लगावा, जाने कि यार कर रहा है। लगाओ। हटाओ, हटाओ। का, ई बता, अंगुरिया अभई काटे कि रतिही काटे है? कोटेदार साहब, अंगुरी काटे 2 दिन होइ गे। 2 दिन होइ गे? हाँ। इधर अंगूठो तबो लग गा। लग गया? हाँ। ठीक है, लग गा। कोटेदार साहब। हाँ? निरमौ कब मिले? 2 साल की चीनी के पैसे दइ नाई पाया, चला है निरमा ले। राशन उशन आज कुछ ना मिले, बिहान मिले, निरमा ना मिले, बता देत हई। ठीक है, ओही धा ले हम आउब तब लाइए। अच्छा, कहि दे हई। जाते हैं। ठीक है। नमस्ते। नमस्ते। आ रसनो तोका आज ही हम दइ दे, तू घपलवा कइसे करे?